Аллагьу Таалагъа гьар бир макътавлар болсун, бизин Мугьаммат пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан этген, оьзю учун Аллагьу Таала бизин бу дюньягъа яратгъан. Аллагьу Таала о Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны булан сокъур гёзлени гёреген этген, сангырав къулакъланы эшитеген этген ва гъапил болгъан, Аллагьгъа гъапил болуп турагъанда гъапил болгъан юреклени Аллагьу Таала шо пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан гъапил болгъан юреклени эс тапдырып, бизин тюз ёллагъа бакъдырып, амма оьзюню суннатын гётерип, оьзюню суннатын тутуп, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны ёлу юрютгенлер бу дюньяда да, къыямат гюнде талайлылардан болур. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны эсгермек юреклерине рагьатлыкъ сала, иманын гётере, юреклерине нюр гийире. Шо герти гьакъ зат, неге тюгюл де гьар бусурман адам оьзю оьзюню юрегинде гьис этеген, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан сёйлегенде, шону яшавун эсгергенде инсанны юрегине тынчлыкъ гиреген гьакъ герти затдыр шо. Оьзю нафс деп айтагъан зат, нафс, муну нафсны къайсы ягъындан алсакъ да бек ажайып зат. Нафс оьзю сююв булан байлангъан бу нафс деп айтагъан зат. Эгер де бир арив къылыгъы бар, иманы, дини бар адамгъа къараса, арив суннатын юрютеген, шариатны юрютеген адамны, алим адам болсун, шону къырыйында нафс шону сююп, шону булан олтурма сюегенде йимик нафс, башгъа тюгюл, бир оьзюгер кёмек этеген адам болсун, оьзюгер абур этеген адам болсун, шолай адамда нафс, инсанны нафсы сюе. Шо кюйде арив къылыгъы бар адамда, арив юзю бар адамда инсанны нафсы гёргенде, шо нафсны шо арив къылыгъы бар адамгъа да сюювю бола. Алимлер айта: «Фабидуни махаббатин ла ястатиъул инсану ан яиша», — дей. Сююв болмаса инсан яшап болмасдыр, инсанны юрегинде сююв болмаса. Инсан оьзю бир арив къылыгъы бар адамны гёргенде, арив юзю бар адамны гёргенде, оьзюгер бир абур этеген, оьзю сайлы къыйын тёгеген адамны гёргенде нафсы сюе буса, оьзю учун биз бу дюньягъа яралгъан пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны нечик сюймей болар да инсан? Токъташгъан гьадислерде имам Гьаким риваят этип оьзюню Мустадракында айта: Адам пайхаммар дюньягъа тюшген заманда Аллагьу Таалагъа пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны арагъа салып тилеген. Аллагьу Таала айтгъан, Аллагь биле бар затны, Аллагь бизге уьйретмек учун, дарс бермек учун айта: «Сен не билдинг, эй Адам, Мугьаммат деп мени пайхаммарым барын?» — дей. О заманда Адам айта: «Мен аршгъа къарагъанда, ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь деп сени атынг булан пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны атын язылып гёрдюм», — дей. О заманда Аллагьу Таала айта: «Я Адам, гъафарту лака ва ли ажлигьи халакътук». «Гьей Адам, мен сенден гечдим, шо Мугьамматны учун мен сени шу дюньягъа яратгъанман, бар да махлукъну шо Мугьаммат саллаллагьу алайгьи васалламны гьюрматындан яратгъанман», — дей. Оьзю бу гьадисни имам Байгьакъи, Суюти болсун, бары да уллу алимлер токъташгъан гьадислерден бу. Ажайып боламы, эгер пайхаммарны шо кюйде сюймеклик? Биз къарасакъ, бир де гёрмейген, гьакъылы ёкъ, эшитмейген, сёйлемейген тав, таш, тереклер де пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сююп, шогъар гьашыкъ болуп гетген бу дюньядан. Токъташгъан гьадислерден барыбыз да эшитгенбиз, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам насигьат этип турагъанда хутбагъа чыгъып, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам башлапгъы вакъти бир тёнгек, бир агъач гесекге къолун салып, таянып насигьат эте болгъан. Баягъы бираз заман гетип, межит толма башлагъан, динге кёп адам гирген, артма башлагъанда, пайхаммаргъа гелип мушавара этип, шулай бир хутба чыгъып, бар халкъ гёреген кюйде ер этип, шунда насигьат этсенг деп, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да рази болуп, шулай бир бийик ерге чыгъып насигьат этме башлагъан. Шо биринчи хутбасында насигьат этип турагъан вакъти, Абу Гьурайра риваят этип айта бу гьадисни, Абу Гьурайра. Шо насигьат этип турагъан вакътисинде бирден бир тавуш, йылайгъан, къыйналып гьынкъатагъан бир тавуш гелди, дей. Гьатта шо тавушну сыпатлай туруп айта, оьзюню яшларын тас этген, оьзюню яшларын тас этип, къыйналып йылайгъан ана нечикдир, шолай шу агъач тёнгек шолай къыйналып йылай болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню къоюп, хутба минип, насигьат этме башлагъанда. Шо тавушну гьатта межитни лап артдагъы адам да гелди, эшитди шо тавушну. Шо тавушну бек къычырып йылайгъанын шо тёнгекни, дей. Бу гьадисни токъташгъан гьадислерден, муну, бу гьадисге инанма да борч бола. Бу гьадисни риваят эте туруп имаму Дарими айта, радияллагьу ангьу: Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тюшюп шо хутбадан, гелип шо тёнгекни къысып къучакълады дей. О заманда шо тёнгек астаракъ токътагъан шону йылайгъаны. Сагьабалагъа бурулуп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Мен шуну къысып къучакъламагъан бусам, шу къыямат гюн болгъунча йылап турар эди», — деген шу тёнгек. Сонг дагъы да бурулуп айта сагьабалагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Аллагьу Таала магъа эки затны танглама буюрду шугъар, шу тёнгекни изнусу булан. Аллагьны изнусу булан шу тёнгек къайсын танглай буса да. Бири шуну оьзюню аслусуна къайсы терекден гесилип алынгъан буса, шу тёнгекни алып шу оьзюню терегине къайтармакъ Аллагьны изнусу булан. Яда къыямат гюн шу тёнгек мени булан женнетде болажакъ, оьзю де емиш береген терек, Аллагьны сыйлы къуллары, женнет агьлулар шу терекден ашайгъан кюйде», — деп. О заманда бу тёнгек, бу агъач гесек сени булан женнетде болмакъ учун танглайман деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан женнетде болмакъны танглады дей. Алимлер айта, бу гьадисни шаргь эте туруп: эгер де эшитмейген, гёрмейген, сёйлемейген тёнгек гесек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа шулай къыйналып йылагъан буса, Аллагьны сюйген муъминлени юреги нечик болма тарыкъ да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бакъгъан янына дей. Эгер де Пайхаммаргъа къыйналып билмейген адам, Пайхаммарны сююп бажармайгъан адамны юреги нечик болар дагъы дей, алимлер айта. Али асгьаба айта, радияллагьу ангьу, имам Агьмад риваят эте муну, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам юрюген бир ерге барагъанда: «Фама марарна би шажарин ва ла гьажарин илла къала: ассаламу алайка, я Расулаллагь». Гьеч биз ташлардан, тереклерден оьтюп гетмей эдик. Бары да таш болсун, терек болсун: «Ассаламу алайка, я Расулаллагь. Аллагьны саламы болсун, гьей элчи Пайхаммар», — деп салам бере эди дей. О кюйде имам Муслим де риваят эте, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисин: «Мен Маккада бир ташны билемен, магъа салам бере эди гьар оьтегенде», — деп. Али асгьабагъа соралгъан заманда: «Кайфа кана гьуббукум ли Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва алигьи ва саллам?» Сизин сюювюгюз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа нечикди деп айтып. Али асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Кана валлагьи агьабба илайна мин амвалина ва абаина ва уммагьатина ва минал маил бариди алаз зама». «Валлагьи, — деп ант этип айта Али асгьаба, — бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюювю бизин аталарыбыздан, аналарыбыздан ва бизин къатунларыбыздан, бизин нафсларыбыздан да, гьатта сувсап адамгъа, янгъан адамгъа салкъын сув нечик рагьатлыкъ бере буса, нечик тойдура буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа биз шо сувсап адам сувгъа нечик гьашыкъ бола буса, шолай гьашыкъдыкъ биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа», — дей Али асгьаба айта, радияллагьу ангьу. Булар Пайхаммарны сагьабалары, табиинлер, булар оьзлени нафсларындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюювюн алгъа салгъан, оьзлени агьлуларындан, атасындан, анасындан ва къатунларындан болсун. Зайд ибну Дасина, ридвануллагьи алайгь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сагьабасы Зайд ибну Дасина деп. Мушриклер муну тутгъан заманда, орусча айтгъанда, пленге алгъан заманда, бу Абу Суфьян ибну Гьарб, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, бу да сагьабасы. Бу Къурайыш тухумдан гелген, бу динге гиргинче вакъти, Абу Суфьян динге гиргинче вакъти. Бу гелип айта Зайдге: «Нашадтука биллагьи, я Зайд. Аллагьны арагъа салып тилеймен менден, гьей Зайд, — дей. — Атухиббу анна Мугьаммадан индана ал-ана би маканика юдрабу унукъугьу ва аннака фи агьлик?» Сен сюердингми гьали шу сени орнунгдан шунда сен къыйналмай, шунда сени башынгны гесебиз гьали биз, — дей. — Сен къыйналмай, сени орнунгдан Мугьаммат саллаллагьу алайгьи васаллам, бу Абу Суфьян айта, Мугьаммат болуп шунда сени орнунгдан шону башы гесилип, сен уьюнгде агьлунгдан парахат олтурма сюймесдингми гьали, — дей. О заманда Зайд айта: «Валлагьи ма ухиббу анна Мугьаммадан ал-ана фи маканигьи аллази гьува фигьи тусибугьу шавкатун туъзигь ва анни жалисун фи агьли». «Валлагьи, мен сюймеймен, — дей, — бу сагьат Мугьаммат оьзюню уьюнде агьлусуну къырыйында рагьатлыкъ алып турагъан ерде бир халча гесек гирип де шону, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шолай аз да къыйналгъанын да сюймеймен, — дей, — мен оьзюм агьлуму янында болуп. Амма оьзюню шу нафсын, шулай оьзюню нафсын Аллагь учун, Пайхаммар учун бермекге чи шек де ёкъ булар берегенине». О заманда Абу Суфьян айтгъан: «Ма раайту минан-наси агьадан югьиббу агьадан ка гьубби асгьаби Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи васаллама Мугьаммада», — деп айта болгъан Абу Суфьян. «Мен гьеч гёрмедим инсанлардан бир инсан биревню сюеген Мугьамматны асгьабалары Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюеген кюйде. Оьзлени нафсларындан да алгъа салгъан пайхаммарны сюювюн деп. Абдуллагь ибн Зайд, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сагьабасы, радияллагьу ангьу, оьзюню бавунда бир гюн ишлеп тура болгъан. Ишлеп, бавун сугъарып, бавунда ишлеп турагъан вакъти уланы гирип геле: «Атам, эшитдингми сен, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дюньядан гетген чи?» — деп, атасына пайхаммар дюньядан гетгенин билдирме гелген. О заманда Зайд, дей, эки де къолун да гётерип, Аллагьгъа тиледи, дей: «Аллагьумма азгьиб басари гьатта ла ара баъда гьабиби Мугьаммадин агьада». Аллагьгъа ялбарып тилеген Зайд, Абдуллагь ибн Зайд: «Аллагьым, сен мени гёзлеримни нурун алып къой дагъы, есим Аллагь. Мен Мугьаммад, мени досум Мугьаммаддан сонг дагъы гьеч бир инсанны да гёрме сюймей эдим шу дюньяда», — деп айтып. О заманда алимлер айта, Аллагьу Таала шо ерде шону гёзлерини нурун алгъан деп. Оьзю дагъы илли инсанны гёрме де сюймей пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан сонг. О кюйде бары да сагьабалар пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сюювюн билдирип гетген. Эгер де инсан, биз эсгерген кюйде, бир арив къылыкъ сайлы инсанны, яда арив юзю сайлы, аривлукъ сайлы, яда оьзгъар бир къуллукъ эте, кёмек эте, абур эте деп сюе буса, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан артыкъ сюйме адам бармы дагъы? Аллагьу Таала айта Къуранда: «Аъузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва иннака ла ала хулукъин азим». Гертиден де сен, пайхаммар, асил къылыкълы адамсан, асил къылыкълы пайхаммарсан, дей. Аллагьу Таала пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкъны не къадары барын бизге билдире. Нечик асил къылыгъы барын пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны. Алимлер айта: «Фала имана лиман ла магьаббата лагьу». Иманы да камил болмас, иманы да болмас пайхаммаргъа сюювю ёкъ адамны, дей. Эгер де пайхаммаргъа гертиден де сюювю бар адамны аламатлары бетине чыгъып болма тарыкъ, аламатлары оьзюню къылыкъларында болма тарыкъ, дей. Буюргъанларын этип, пайхаммар гери ургъанлыкъдан сакъланып, пайхаммарны эдебин юрютюп, пайхаммарны яшавун кёп охумакъ булан, пайхаммарны эсгермек булан, мавлетлер этип, мавлетде пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгериле, пайхаммарны яшавун къысгъартып язгъан шу мавлетлерде. Шолай болсун. Шолай алимлер айта, шолай пайхаммарны сыйламакъ гьар бир ишде шо пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъ гертиден де сюеген адамдыр, дей. Аллагьу Таала айта Къуранда: «Аъузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Къул ин кунтум тугьиббуналлагьа фаттабиъуни югьбибкумуллагь». Эгер Аллагьны сюе бусагъыз, дей, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, магъа табиъ болугъуз, Аллагьу Таала сизин де сюер, дей. Аллагьу Тааланы сюймек — пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа табиъ болмакъ. Анас радияллагьу ангьуну оьзюню къырыйында турагъан табиинлерден Сабитил Бунани деп болгъан, радияллагьу ангьу. Бир гюн Анас айта бугъар, радияллагьу ангьу: «Ма ашбагьа айнайка би айнай Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи васаллам». «Гьей, Сабит, сени гёзлеринг не бек ушай пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гёзлерине», — деген. Шо сёзню ушатып, шо оьзю пайхаммаргъа ушайманмы деп шо Сабит шондан къузанып, йылай туруп, шондан къузанмакълыкъдан йылай туруп, Сабитни гёзлери осал болду, дей, йыламакъны учундан. Гёзлери осал болгъан йыламакъны учундан. Шогъар сююнюп шондан. Бу Сабитил Бунани, бу табии, Анас радияллагьу ангьу, пайхаммарны сагьабасы, бугъар айта болгъан: «Амасастан набийя саллаллагьу алайгьи васаллама биядик?» «Сен сени къолунгдан пайхаммаргъа тийгенмисен? Пайхаммарны сен бир сама къолун алгъанмысан?» — деп сорай болгъан. Сабитил Бунани Анас радияллагьу ангьугъа сорай. Сен бир сама яшавунгда, о биле пайхаммарны сагьабасы экенин, тек гертиден де токъташдырмакъ учун. Анас радияллагьу ангьу айта болгъан: «Алгъанман мен, пайхаммарны къолун да алдым, пайхаммарны янында болгъанман, шо къолларымдан пайхаммаргъа тийгенмен», — дей болгъан. Сабитил Бунани гьар Анас радияллагьу ангьуну гёрсе, гьар гёргенде тутуп, эки де къолун оьбюп, ич янындан, уьст янындан къолларын оьбе болгъан. «Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа тийген къолну нечик оьпмей боламан мен? Сени къолларынг пайхаммарны о гёрген чи, пайхаммаргъа тийген чи сени къолларынг», — деп, Сабитил Бунани гьар гёргенде оьбе болгъан, дей. Анас радияллагьу ангьу гьар Сабитил Бунани гелемсе, арив къолларына арив ийислер де этип, онгарыла болгъан, оьзюню шо къолун оьбе деп айтып. Сабитил Бунани оьзюню къолларын оьбе, эдеп этип пайхаммаргъа деп айтып. О кюйде имам Малик радияллагьу ангьу, мазгьабны имамы, оьзю, оьзюгер гелип бир адам гьадис талап этсе, гьадисни айтагъанда, гьадис айтмай болгъан. Гирип, киринип, арив ийислер де этип, арив опуракъларын да гийип, оьзюню лап арив оьзюнде не опурагъы бармыса, шону да гийип, сонг гелип бийик ерде де олтуруп, оьзюню башына къуш къонгъан йимик болады дей. Шолай арив ерде олтуруп, шо вакъти пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисин айтады. Шолай эдеп этеди Анас, имам Малик разияллагьу ангьу. Муну къырыйындагъылар ажайып бола болгъан имам Маликден. «Мунча булай гьаттан оздурип булай эдеплер этмесенг ярамаймы, булай затлар этмесенг». Гьалиги заманда болгъан буса, имам Маликге не де айтарды булай эдеплерин. О вакътиде де айта болгъан: «Мунча булай эдеплер этмесенг ярамаймы?» – деп. О заманда имам Малик айтгъан: «Лав раайтум ма раайна лама лумтумуна ала гьаза», – деген. «Мен гёргенни сиз де гёрген болгъан бусагъыз, мени айыпламажакъ эдигиз шу мен этеген затгъа», – деген. Сонг айтма башлагъан: «Мен палан шайыхым булан, палан шайыхым булан, палан шайыхым булан олтура эдим». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерилсе, гёзлери артгъа айланар йимик, шолай къыйналып йылама башлай эди дей, имам Малик айта. Олар нечик сюе эди пайхаммарны, мен этеген эдеплер не затдыр деп айтмаса имам Малик. Ва дагъы да айта имам Малик: «Жаласту ва тараддатту ала Жаъфар ас-Садикъ разияллагьу ангьу». Жаъфар ас-Садикъ булан олтурдум, Жаъфар ас-Садикъ булан кёп болдум дей. Жаъфар ас-Садикъ кимдир? Мугьаммадул Бакъирни уланы. Мугьаммадул Бакъир де Али Зайнул Абидинни уланы. Али Зайнул Абидин де Гьусейн разияллагьу ангьуну уланы. Гьусейн разияллагьу ангьу пайхаммарны къызы Фатимат Загьраны разияллагьу ангьаны уланы бола. Пайхаммарны къызыны уланы. Бу пайхаммарны наслусундан гелген. Бу Жаъфар ас-Садикъ айта разияллагьу ангьу. Муну гьакъындан айта имам Малик. Къал: «Ва гьува касиру ат-табассуми ятабассаму фи вужугьин-нас», – дей. Кёп къуру иржайып турагъан, даим иржайывну уьстюнде турагъан, халкъны бетине къуру иржайып турагъан адамны дей Жаъфар ас-Садикъ дей имам Малик айта. Эгер де пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерилсе къырыйында, гёзьяшы да агъып йылама башлай эди дей. Бир гьал геле эди, гьашыгъы тюкген гьал дей Жаъфар ас-Садикъны. Шу къырыйындагъылар оьзюгер рагьму этеген кюйде, сыпайгъан гьалгъа тюше эди Жаъфар ас-Садикъ дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гьашыкълыгъындан. Алимлер айта: «Ин лам таташаввакъ ли руъятигьи саллаллагьу алайгьи васаллам, фагьаддис нафсака бит-ташвикъи ли руъятигьи, ва залика адъафул гьубби». Эгер де сен инсанны оьзю биле оьзюню гьалын, бир де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сагъынып, шогъар къыйналып, шону сююп бажармаймыса дей, оьзю оьзюню нафсына айтсын дей: «Я, мен сюемен на Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны. Мен сюемен на, мен шолай тюгюлмен, мен сюемен на», – деп оьзю оьзюню бир алдатагъандай йимик оьзюню нафсына айтсын дей. Шо да лап гиччи сюювлердендир дей алимлер айта. О кюйде имам Тирмизи оьзюню риваят этген гьадислеринден, гьасан гьадислерден бу Анас радияллагьу ангьу айта, Анас ибн Малик радияллагьу ангьу: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بني إن قدرت أن تصبح وتمسي ليس في قلبك غش لأحد فافعل деп айтды дей. Анас радияллагьу ангьугъа айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Гьей балам, эгер де сен ахшамны, эртенни этип боламсанг, бир адамгъа сени юрегингде алдатыв ёкъ кюйде, сени юрегингде яманлыкъ ёкъ кюйде, сени юрегингде ачув ёкъ кюйде, сен шону эт», – дей. Аллагьны сюйген къуллары эртен бир адамгъа ачувланса, ахшам болгъунча къоймай ачувлангъанын, ахшамгъа гече. Бир адамгъа ахшам ачуву чыкъса, эртен болгъунча сакъламай. Гертиден де иманы камил адам, Аллагьны сюеген адам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюеген адам, оьзюгер бир адам ачув этсе, оьзюню ачуву болса бир адамгъа, шону 3 гюн де сакъламас, шону гечеден эртен болгъунча къоймас. Амма шолай гечмейген адамны иманы камил болмас. «Мен Пайхаммарны сюемен», – деп айтагъан адам, «иманым камил», – деп айтагъан адам бир махлукъгъа да, бусурман адамгъа 3 гюн де ачувун сакъламас. Не деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дагъы да? ثم قال يا بني وذلك من سنتي. «Гьей балам, шо да мени суннатымдандыр», – деп айтды дей. ومن أحيا سنتي فقد أحبني. Ким мени суннатымны яшавгъа чыгъарса, ким мени суннатымны тургъузса, мени суннатымны юрютсе, шо кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шулай айтгъан, Пайхаммарны суннаты, мен шулай этейим деп, шогъар юрегин де сындырып инсан, гьар бир ишде ялгъан айтмай, инсанланы арасында яхшылыкъны юрютюп, ачуву бармыса гечип, шолай юрюйген адамлар, шолай юрюйгенлер, فقد أحبني, шо мени сюйгенлердир деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. ومن أحبني كان معي في الجنة. «Ким мени сюйсе, шо мени булан женнетде болур», – деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бир аз зат булан шу дюньяда, аз дюньяда инсан женнетни къазанып болагъанда, шулай уллу ниъматны йиберерми дагъы инсан? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюемен деп айтып боламы инсан, оьзю Пайхаммарны суннаты булан дав этемсе? Ону сюемен деп айтып боламы инсан, агьлу байтыны, асгьабаларыны къадирин билмеймсе, асгьабаларын айырмай, барын да бир йимик сюймеймсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюемен деп айтып боламы? Эгер де бир гьадисни айтгъанда, шону булан амал этме къарамай, шону оьрден къулакъ йиберип къоямса, шо Пайхаммарны сююп болармы дагъы шо адам? Гьар гьадисни эшитгенде шону булан амал этмеймсе, Пайхаммарны сюемен деп айтгъандан сююп болармы дагъы? Шо кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шариатын гётерген алимлер, Аллагьны валилери, сагьабалар, табиинлер, алимлеге абур этмес, алимлеге абур этмей юрюйген адамны да Пайхаммаргъа сюювю болармы дагъы, женнет агьлу болармы дагъы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтып тура чы: «Ким мени сюйсе, шо мени булан женнетде болур», – дей. Пайхаммарны сюймек алимлени абур этмек, Пайхаммарны варислерине. Шо кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа оьзюню юрегинде шавкъусу болмакъ, Пайхаммарны сюймек. Янгыдан шу гьадисни эсгерейик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтагъан: ومن أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. Ким мени сюйсе, ким мени суннатымны гётерсе, яшавгъа чыгъарса, мени суннатымны, мен буюргъанын этип, суннатымны юрютюп, шолай юрюсе, шо мени сюйгенлерден болур, дей. Ва ким мени сюйсе, шо мени булан женнетлерде болур, дей. Аллагьу Таала насип этсин оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны суннатын гётерип, шону суннатын юрютюп, шону булан женнетлерде болмагъа Аллагьу Таала насип этсин. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа юреклерибизге сююв салсын, юреклерибизни нурландырсын, безендирсин Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймек булан. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.